G tizwiri n yifḍ d wis kraḍ, azgn n imzdaɣ n lmɣrib ɣur-as 14 isggwasen g lɛmr. Taɣuri d usgmmi-ns a igan tawuri tamzwarut g tmdinin niɣ iḍuran, illa yan waṭṭan mqqurn ism-ns war tawsna. Sg ma suln mẓẓin, da tddun warraw ad ilin tawuri g igran, ur a tddun ad ɣrn g tinml. Tinml drusnt, tanna illan aggugnt-n f iɣrman, afad ad nnuḍn inlmadn tinmal. Da tddun uggar n 4 ar 5 id kilumitr g ibrdan icqqan, ayad yujjan allig uggar n uzgn n imzdaɣ n lmɣrib ur ɣrin. Afad a nmmaɣ d waṭṭan n war tawsna, irẓm ugellid Muḥemmad wis sḍis yat twuri mqqurn g tɣarast n usgmmi. G twuri-ad nna yaɣ ismun, tra BMCE Bank ad taws s tmrselt-ns. G usggwas n 2000, snatayt n mass Ɛtman Ben Jellun, ilul-d uswingm n tinml tamgrawt g tmizar Medersat.com. Implanté dans les 16 régions du royaume. Ass-a, deffir 10 isggwasen f tlalit-ns, da tsudu tmrselt n BMCE Bank yat tsrta 70 n tinml, n 110 n ufrdis n tɣuri, d uggar n 400 n islmadn, da sɣran 15000 n inlmadn d tinlmadin. Dans la province de Taroudant, l'école de G usggwas n 2000, ur iqdi ad ilin igidar n tinml, macca iqqan-d ad ityawskar yan uswingm amaynu i usgmmi amenzu. Ttuskrn imassn ibidaɣujin, sɣrn islmadn, tawuri tamqrant. Tlla Medersat.com ammas n tnfalit tamgrawt g tmizar, s iwis n imzdaɣ n iḍuran, gan afus g ufus afad ad bnun ar tsudun tinmal. Yaggug uḍwar n Dɛbza f assin id kilumitr n ubrid ur a lguḍrun. Dinnaɣ ak tyawskar yat g tinml timzwar n Medersat.com asggwas n 2000. Iddɣ ur illi usid g uḍwar-nnaɣ, tga-yas tmrselt tifelwin n tafuyt i tinml afad ad ssidn inlmadn, ssxdmn imssusad. Tbeddel tinml tudrt n kuyas g uḍwar. Ggudint tiddukliwin nna d-iddan ad awsnt i twuri n tmrselt. Ass-a izdi uḍwar d tratsa tanamurt n usid. Ittuɣza wanu g izdar n uḍwar. Adday tlla taɣart, da ydrusn waman, ar tn bṭṭun middn. Yat lbumba ad ixṣṣan afad ad tawi aman ar aḍwar. Macca tawada n uɣul n iɣyal yusin agga iẓẓayn n waman ayad igan tawuri n tmɣarin d warraw kuyas. Ass-a aḍwar ddunit n waman, nnumn warraw arẓẓum n rrubini, dɣi ssn ma igan aman ittazzaln. فاش يبغي يعمر تنشدوه. Tewwi-d Medersat.com taɣuri i warraw. Aslmd g tinml imun d tidt n imzdaɣ n tmazirt, taɣuri s tutlayt tayemmat. Asggwas n 2000 isul Malik imẓẓiy cikan. Ur iri ad ikcm tinml. Ass-a iga anlmad iɣudan. Iɣra cikan. مساء الخير. والفيلاج ملي جات السكويلة. Dɣi ɣur-nɣ tinml-ad ɣ uduwar. Ɣur-nɣ cigan n usirm. Asirm n wad tawsna n tinml i warraw-nɣ. Tgst-in gar war tawsna, acku nkni ur nɣri. Tinml-ad ra tga atag mqqurn i warraw-nɣ. وملي بلغتنا حتى المحل غادي تكون لصالح وليداتنا إن شاء الله. حورية بنتي. Han arraw-inu imẓiyan nna iɣran g tinml, llan dɣi g tinml n usmutg, imal-nsen issugr. إن شاء الله مزيان. فقد قررنا أن G wayyur n yulyuz 2001, irẓm ugellid Muḥemmad wis sḍis tawwurt i ggzn tdlsa tamaziɣt n usnulfu n usinag ageldan n tussna tamaziɣt, nna f illa ad iskcm tutlayt tamaziɣt i tɣuri g tinml. ومتابعة عملية إدماج الأمازيغية في نظام التعليم. Xf iɣulidn n yan wasif iqqurn illan g wiffas n lmɣrib, igzzayn iɣulidn da ssaggan is tn-ikka bnadm zik g udɣar-ad, kra n isiggiln d imuzzuln da yaɣ mmaln tizwirin tirra d akk azdaɣ n imaziɣn imzwura. Tifinaɣ igan yat g tirra tiqburin g umaḍal, as llan da ttaran irḥḥaln n tqbilin timaziɣin g uẓlmaḍ d wammas n Ifriqya. Tirra-yad twannunt, druɣ zlant. Macca afgan amaziɣ, afgan lli ixṣṣa ma tlla tudrt s wawal d uskkil, tawngimt n umzruy-ns. Seg ɣuct 2001 aya tskr BMCE Bank yan uslmd n uswingm n tɣuri islmadn n tinml n tutlayt tamaziɣt. G usggwas n 2003 tga tmrslt s wawal n ugellid Muḥemmad wis sḍis nna ynnan is iqqan ad tyawssan tutlayt n tmaziɣt s wiyaḍ. Tssufɣ-d tmrslt cikan n idlisn n tɣuri tyaran s uskkil n tfinaɣ. Min dawm uciɣ nhar-a? Adlis. Wi d-iran adlis-a? N tmaziɣt-nneɣ. Adlis-a qqan-as ad remdeɣ ad ssiwreɣ. Min ɣa nessiwr? Tamaziɣt n lejdud-nneɣ. Taɣaṭṭ-inu, taɣaṭṭ-inu, taberbact-inu, a tamatart n tiddukla-nu, Seg tizwiri n uslmd amenzu, da ttilin warraw dat tmukrist n kraḍ iskkilen n tɣri d tirra. Macca s tzemmrt-nsn da ttilin ɣin ad urrun timukrisin-ad. تكتب باستعمال كتابة تيفيناغ، هذه الأخيرة التي بدأ تدريسها داخل المدرسة المغربية لأنها جزء من الهوية المغربية. Le sac de maman et le balai de Nadia ne sont pas faits pour jouer. Berra n tiram n tɣuri, da reẓẓment twura n tinml Medersat.com i tmsmunin iswurin g ukkus n war tawsna i midden ixatarn. كنخاف أنا على طاباشي. Ku tinml ɣur-s imssudsn, da tgga tmrslt tamsmunt afad asn-tssujjed islmadn imassn d-ilulan seg tiknulujit tatrart. Voici la forme que va prendre cette mallette. Afad ad tessiweḍ tussna i warraw seg ma suln mẓẓin, da asen-d-tawi tmerselt imassen ibidagujin imaynuten. Afad ad tennal tmerselt timukrisin n logistik g trca n Medersat.com ittemɣuren ku aseggas ɣef tmurt n tgelda n Lmeɣrib, d afad ad tessutna amyawaḍ gr tinmal d iselmaden-nsent, tesker tmerselt yat twurt n umyawaḍ gr internet, trẓem-t akk i midden. Aɣu, tanṣiṭ iḥlan. Ɛawdat, aɣu. Ass-a, tga Medersat.com yat tinml izwar, tga laburatwar n usgmmi, tsgn tadusi-ns g usslmd, iguma n yirmad, cartn tmawast n usgmmi anamur, afad ad gn afus g ufus, ara da ibnnan 1001 tinml g tamurt n Lmeɣrib d Ifriqya.